बाहरी सो, बाहरी सो, बयटकु वेल्लंडी। Go out, go out. बाहर जाओ। बाहरी सो, बाहरी सो। Go out. Go out. बाहर जाओ। जाओ, बयटकु वेल्लंडी। बयटकु वेल्लंडी। बाहरी सो। इन गोंडी, बाहरी सो। Go out. बाहर जाओ, बयटकु वेल्लंडी। Suppose I am inside the house, I have to say, please go out. अगर से मैं घर में अंदर रहे समझो, मैं क्या बोलना पड़ता बोले तो, आप बाहर जाओ, बाहर जाओ। नेनु अंटे इंट्लो गनुक लोपल उंटे नेनु एमनि चेप्पालंटे, बयटिकि वेल्लंडी। ऐसा बोल सकते। ई बाहरी सो, BAHRI SO, BAH RI SO. बाहरी means outside. सो means go. बाहरी means outside. सो means go, outside. बाहरी means outside. गो अंटे सो। Go means सो। Out means बाहरी। बयटा अंटे बाहरी। सो अंटे वेल्लंडी। बाहर अंटे बाहरी। जाओ अंटे सो। इग्गे नर्मा, इग्गे नर्मा। Sleep here. यहाँ सो जाओ। इग्गे नर्मा। नर्मा। Sleep here. सो जाओ। यहाँ सो जाओ। इक्कड़ निद्र पोंडी। इग्गे means here. Sleep means नर्मा। इक्कड़ अंटे इग्गे। निद्र पोंडी अंटे नर्मा। यहाँ बोले तो इग्गे। सो जाओ बोलो तो नर्मा। आपको मैं जो बोल रहा हूँ, please understand that sleep means नर्मा, here means इग्गे। इग्गे नर्मा। Sleep here. यहाँ सो जाओ, इक्कड़ निद्र पोंडी। निम्मे ओन संगा वड़का, निम्मे ओन संगा वड़का। आयनतो मीरु माट्लाडंडी। Speak with him, speak with him. उसके साथ बात करो, उसके साथ बात करो। निम्मे ओन संगा वड़का। निम्मे ओन संगा वड़का। Speak with him. उसके साथ, उसके साथ बात करो। आयनतो मीरु माट्लाडंडी। मीरु माट्लाडंडी। निम्मे ओन संगा वड़का। Speak with him. निम्मे means him. Speak means वड़का। Speak means वड़का। Speak means वड़का। With means ओन संगा। उसके साथ बात करो। उसके मीन्स ओन संगा। बात मीन्स वड़का। करो मीन्स वड़का। बात करो मीन्स वड़का। आयनतो मीरु माट्लाडंडी। मीरु मीन्स निम्मे। आयनतो ओन संगा, माट्लाडंडी मीन्स वड़का। माट्लाडंडी मीन्स वड़का। Speak with him. Speak means वड़का। With him. निम्मे ओन संगा वड़का। Speak with him. उसके साथ बात करो। आयनतो मीरु माट्लाडंडी। रोप्पो वा, लोपलिकी रंडी। Come in. अंदर आओ। रोप्पो वा। Come in. Come in. अंदर आओ। अंदर आओ। लोपलिकी रंडी। रोप्पो वा। रोप्पो means inside. रोप्पो means inside. वा means come. रोप्पो अंटे तेलुगुलो लोपलिकी, रंडी अंटे वा। अंदर बोले तो रोप्पो, आओ बोले तो वा। Come in. Come means वा। In means रोप्पो। ROPPO VA, रोप्पो वा। Come in. अंदर आओ, लोपलिकी रंडी। जरा धीरा, जरा धीरा, कोंता सेपु आगंडी। Wait a little, wait a little. जरा यहाँ ठहरो, जरा यहाँ ठहरो। जरा धीरा। जरा धीरा। JARA DHIRO, जरा धीरा। Wait a little, wait a little. जरा यहाँ ठहरो। जरा यहाँ ठहरो। जरा धीरा। Wait a little. कोंता सेपु आगंडी। जरा यहाँ ठहरो। जरा means little, धीरा means wait, कोंता मीन्स जरा, सेपु आगंडी। सॉरी, आगंडी। आगंडी अंटे धीरा, कोंता सेपु अंटे जरा। जरा यहाँ ठहरो। ठहरो मीन्स धीरा। जरा यहाँ मीन्स जरा। जरा धीरा means wait a little, कोंता सेपु आगंडी। JARA DHIRA.